ए भाई, था नाना के खिलाफ रिपोर्ट लिखेड़ा माशा ने। काओ साहब, मारो नानो तो नानो सी गयो ने, अणकी कई रिपोर्ट लिखाई काओ अणा माशा ने? अणा माशा ने रिपोर्ट लिखाई कि मुपरिया को बिजवारो सब यो नानो खाई गयो खेत में थी। हाँ साहब, तीन दिन पेला मने मुपरिया वई थी। मुपरिया को एक दाणो नगी नी रो खेत में, मने रावटा ने रावटी ने सब खोदा खोदी करने देख्या, एक दाणो कोनी। रोज हेवरा यो जायो वहाँ, ने दन भर खेले वहाँ, ने सब मुपरिया का बाला खोदी खोदी ने खाइयो सोरो। साहब, ये डोकरी झूठ बोली री है। काले अणके ने मारे विषे कसरा की लड़ाई वीगी थी। तो अणकी वार चल री है अणके। ने नानो सो सोरो, अती मुपरिया खाई सके? अबे आप ही होसो। ए भाई, अणा के वहाँ खेत पे कागला ने सरकला सब बाला वीणे रोज, ये तो नगे राखे ही कोनी। मने खावा की कोशिश की दी थी, पर आने खाद मले रे क्यों बाला के अंडे। कितरो खातो मु? साहब, 90 रुपया किला की चाइना की मुपरिया लईन बिजवारो कीधो तो मने। जो अणके पोर मुपरिया नी वे, नी सोराय करे। जो सब तीन दिन में रोज आतो है, रोज आतो होदा होदी कने सब खइयो साहब, मु तो पूरी शंका है, एने खादी। का भाई, थारे पा कई सबूत है कई कि एने सोरा नेस मुपरिया खादी? हाँ साहब, अणी डोकरी थी पूछो नी, कई सबूत है कि मारा नाना ने मुपरिया खादी? साहब, गांव की 8-10 जणिया ने जणा थी खेवाड़ दूं मु, कि यो रोज खेत में बैठो बैठो कई ने कई खाया करतो मारे वहाँ, तो पुसाड़ दूं भले मु, एने खादी सब मुपरिया। ओ माँ, वाया बाद पाणी पड़ियो कई, पाणी कई पड़ियो कोन ने, बाला सा विणिया कागला। हाँ, ई बाबड़ा उनारा माणा मुपरिया वैली छाणा हंटे ऊपर थी, ने मारे लिपण की हीरा है, ये मुपरिया खाई गयो। साहब, कई भी को थी, मारे लिपण ने बाला नी खादा है, ने मारे पास सबूत है, यो रोज अणा के खेत के मेरे खार में जावे हेवरा, ने वहाँ देख्या हो भले वहाँ कई वे तो, अन ये कई कोनी अणके हेवरा में जावे, और मैं कई बाला वेगास कोनी। ओ माँ, जाओ, थारे खेत के मेरे ती, खार में ती सबूत लीने आओ। हाँ, थारे खेत के वहाँ उतरो नी खार में, वहाँ होड़े सबूत पड़ियो है, जाओ, ताजो जाल तो। ए, मु तो कोई सबूत अबूत नी लाऊं, ने मु तो पक्को विश्वास है साहब, नी मानो तो थी देखी लो मारे खेत में जाइने, वहाँ बालास कोनी, यो सोरोस खाइयो, पकड़ो इधर। साहब, पूरा गाम में बाला ने सोयाबीन नी उग्या है, पाणी नी पड़ रियो पाणी, भले पूछ लो सब ती, सब गामा में फोन लगाई लो, कई पाणी नी पड़ियो, तो अणके बाला कई उगेगा? सबूत लवाड़ो रा माती, सबूत लवाड़ो वा खार में ती, मन बाला नी खादा, केवाड़ो रा माती। साहब, सबूत तो था मंगाणो पड़े, अबे कई कर लो थी, नी तो माँ की उल्टी रिपोर्ट में लिखावा। सबूत मंगाड़ो थी तो जल्दी बात करांगा आगे, अबे बात ही नी बढ़े आगे। ओ पुलिस वाला, सबूत लावा कि कोन डोकड़े? सबूत नी लागा नी तो लाकड़ी लाकड़ी कुटला कुआ मु डोकड़े। सबूत लावा कि कोन डोकड़े? भाई सबूत लाओ, नी तो मौत थाए पकड़नो पड़ेगा, जेल में बंद करनो पड़ेगा। सबूत लीना फटाफट, जाओ। मारे तो कोई सबूत अबूत नी लाणो, उल्टा मारा बाला खवाड़ दिया ने, मु सबूत लेवा जाऊंगा कई? मारे तो कोई रिपोर्ट नी काणी। भाई सही बात कूं, 4-5 किलो बाला मने वीणी लिया, खादा तो कोनी, रोज राते खाऊं मु दोबा दो दोबा। अन डोकरी अमू घणी गाला देनी, अन मने बाला वीणे नी तो वीणतो कोनी मु। अरे लिपण, कई तू पुलिस वाला बोले रो, मारो नाम बदनाम कर रियो है, मारा कुल को नाम बदनाम करेगा तू, पुलिस आई है करे थारी वजह थी। ओ जीसा, लॉकडाउन तो स्कूल लागी रो, सोरा सोरी को दिमाग बिल्कुल भूत हरीको वई गयो। देखो तो कशा कशा उत्तंड उत्तंड काम कर जाई हो। मारे तो देखो रोटा करना, कई करे सोरा सोरी।